Ơ, hơrah, nao hơrah čơkơ. Kâo bơni ha, kâo bơni ƀing ta tơi ha. Kâo bơni ha, kâo wơ̆t hĭ kăn rai pă kanh mơ̆, jing lah kâo wĭt mơ̆ kâo ƀu đăng đĭ anih pum čê. Samơ̆ ră anai kâo rai mơ̆ pơ plơi Tơng. Huyện kơ ră? Huyện Đăk Đoa. Xã Hơbô. Ih Mali. Jing ñu pô sang yang pơtơ̆ng pơtô gah tơlơi hiăp Ơi Adai. Anai ta mơ̆ng ñu pơtô ta pơhrăm ta. Jing pơhrăm lĕ yua lĕ tơlơi hiăp Ơi Adai ta mơ̆ng ñu ha. Tơdang mơ̆ng anai ta, sa tơdang kăn nao mơ̆n ta rơkâo ñu mĭn pioh mơ̆ng, yua lĕ mơ̆, anŭn rơkâo kơ Meli hăn, rơkâo mơ̆ng Meli. Hlâo ta hiăp ta mơ̆ng Meli. Hiăp, hiăp, kơ, kơ. Tui mĭ kơ. Kơ, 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 kơ. Kơ, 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 kơ. Blung hloh ta čang hiăp. Ta mă, ta bi lô, yua lĕ ade mơ̆ng ta. Haleluya, Ơi Adai Ama pô Yang sĭt kâo bi čang. Ơ Ama ah, čang Ih tuh tơlơi rơgơi, čang Ih tŏ plơi amăng pran jua kâo. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ih, kơ rĭm čô gơmơi, gơmơi ƀu lăng ôh tơlơi rơgơi gơmơi pô. Ơ Ama ah, gơmơi ƀu lăng ôh tơlơi thâo gơmơi pô. Ơ Ama ah, yua Ih laĭ rĭm čô gơmơi tơdah gơmơi hing ang tơlơi pơhiăp Ih amăng adai adih. Ih či mă anăn gơmơi hing ang amăng plơi hiam adih. Tơdah gơmơi dŏp tơlơi pơhiăp Ih amăng lŏn tơnah anai, Ih či dŏp anăn gơmơi amăng plơi hiam adih. Ơ Ama ah, anai Ih laĭ rĭm čô gơmơi. Rĭm čô gơmơi Ih laĭ mơ̆n tơdah gơmơi đaŏ Ih, mă bruă Ih gơmơi khŏm mă bruă, kar Ih mă bruă kar mơ̆n. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ih gơmơi khŏm gir run ră ruai tơlơi pơhiăp Ih. Čang Ih ƀuh bơni hiam amăng pran jua yua čang Ih tŏ laĭ amăng pran jua kâo. Kơ rĭm čô gơmơi ƀu djơ̆ ôh tơlơi pơhiăp Ih anai, hơget kâo ƀu thâo, hơget kâo hmâo tơlơi pơhiăp Ih amăng pran jua kâo. Kâo sĭt săng pha brơi kơ rĭm čô kơ lơi pô čar pă kơmet čang hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih. Yua laĭ rĭm čô gơmơi ană mơnuih ƀu djơ̆ yua kơ mơ̆ng ƀañ tơpŭng čô, samơ̆ kơ hơdip yua mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih, kơ ƀing samơ̆ rĭm čô gơmơi čang Ih ƀuh yua čang Ih tŏ plơi amăng pran jua rĭm čô gơmơi hlăk gơmơi čang hmư̆ anai kơ ƀing kŭp kơ Yêsu Krist. Amen. Arăng bơni ha, čuh čô ta lăng ha, yua anai anai jing lah, kơ ră anai, tlam anai jing kơ ră mơi pŏk plơi Tơng, mĭ kơ Meli ñu đang blang kơ ta pơhiăp Ơi Adai. Yua lah, anih pum, wih mơ̆ng anai kâo tơ kơ ƀah ha, jên kăk kâo tơ kơ hmâo, tăn tŭ kâo hmâo jên kơ kâo wai đăng đĭ bai čê dơ̆ng. Anai ta mơ̆ng ya, či wĭt kơ kâo ƀu đăng đĭ, anai ta mơ̆ng Meli ñu xã Hơbô. Xã Hơbô, huyện Đăk Đoa. Kâo đang mơi pơ plơi Tơng anai. Čang ta mơ̆ng ñu ră ruai wă ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ră ruai. Anai kâo bơni kơ, kâo bơni bang, kâo bơni Ơi Adai. Anai kâo bơni kơ tui tơlan, tơlan ta ƀu sa. Kâo ƀu hmâo hơget ôh rai čuh lum ñu, samơ̆ hơget kâo hmâo lĕ, kâo rai čuh lum ñu hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀu tơdah lơi pơčah mĭ, lĕ tăm ya, tăm mĭ kâo ƀuh kâo yang tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Jadi kơ anai tơ, anai lĕ tơ kơ ƀah. Kâo wơ̆n tơ kơ ƀah. Ƀing păng ƀing ta tơdah lă kâo hiăp tơ lum, kâo tơ pap. Tơdah yŭ tơlơi pơhiăp rơgơi. Kâo bơni next you ha, kâo bơni čom ih ră ruai ha. Yua kơ boh pơhiăp Ơi Adai, samơ̆ kâo khŏm ră ƀĭt. Kâo bơni blung sa arăng ta lăng ha. Ră anai lĕ yơh. Ta anai lĕ ñu hmâo lu mơnuih tơña, đơđa laĭ kơ Tin Lành, đơđa laĭ kơ Kông Ya, đơđa khŏp, ta laĭ, đơđa laĭ kơ Yahô anai, Yahô adih. Samơ̆ ta laĭ, đơđa Hà Nội, đơđa ƀu Hà Nội ôh. Samơ̆ lu mơnuih thắc mắc ta anai, samơ̆ kâo giải thích brơi lu anai, gai ƀai ta dŏ wă pơthâo giải thích brơi yua boh pơhiăp Ơi Adai. Yua hơget ñu khăp ơi ƀu Hà Nội. Samơ̆ kâo giải thích mơ̆ng ta anai lĕ, tal sa lĕ, đa Tin Lành, tal dua lĕ Kông Ya, tal klâo lĕ anŭn lĕ, lu mơnuih lĕ anŭn ngă tui boh pơhiăp Ơi Adai. Tui boh pơhiăp Ơi Adai anai. Samơ̆ giải thích ƀing ta ƀuh lĕ, kâo ƀu giải thích hơget ôh, ƀing ta giải thích tui hră boh pơhiăp Ơi Adai, hmâo rõ ràng. Hă? Tơdah kâo giải thích anai lĕ, ƀing ta ƀuh lĕ hră 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai, 10 hloh. Tơlăng 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai. Samơ̆ dŏ ƀơi lŏn čar pă, lŏn čar pă anai anŭn lĕ, ƀing ta ƀuh laĭ, ta khŏm hmâo tơlơi juăt sa đôč. Ta dŏ Việt Nam, ta khŏm tui tơlơi juăt Việt Nam. Ta dŏ čar Mi, ta tui tơlơi juăt dŏ čar Mi. Ƀu hmâo lŏn čar pă, ƀu hmâo tơlơi juăt. Samơ̆ Ơi Adai đăk ră ƀing ta. Tơdah kơ kai mơ̆n ƀing ta čang hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta khŏm tui tơlơi juăt 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai. Ƀuh mơni, ƀuh tui arăng tơlăng hă? 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai. Lý do yơh kâo ƀuh tơlơi pơhiăp Ơi Adai anŭn laĭ, anŭn laĭ khŏp Kông Ya ƀôdah Tin Lành phara ta. Kâo giải thích ƀing ta 10 mơta tơlơi juăt hlâo. Hă? Arăng ƀuh ƀing ta. 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai. Tơdah ƀing ta lăng 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai lĕ ƀing ta ƀuh laih. Lĕ hmâo 10 mơta tơlơi. Samơ̆ Khua Yang Yêsu hiăp ƀing čô ƀing ta. Đơđa lu mơnuih laĭ tơlơi juăt Ơi Adai ƀu kơnơ̆ng tui ôh, đơđa laĭ tơlơi juăt Ơi Adai. Tơnap tơlơi. Kâo laĭ čim čô ƀing ta, tơdah tơlơi juăt Ơi Adai, ta ƀu kơnơ̆ng tui ôh, tơlơi juăt Ơi Adai, tơnap tơlơi laĭ mơ̆n. Sa tơdah kơ ƀing ta aka hmâo dŏ lŏn čar sĭt anai. Ta ƀuh laih, yua anai yua ta hiăp tui anai. Lŏn čar pă, khŏm dŏ, khŏm hmâo tơlơi juăt sa đôč. Ta čang lu lŏn čar anai pơhiăp Ơi Adai, wơ̆t ƀing ta kơnơ̆ng tơlơi juăt, ta ƀu pơhiăp Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai pơtă ƀing ta dŏm lĕ, 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai. Tơdah kâo giải thích ƀing ta lĕ, hră lĕ, anŭn ƀing ta ƀuh laih. Dŏ ƀơi lŏn tơnah lĕ, hmâo 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai anai, ta kơnơ̆ng ƀing ta hmâo dua mơta tơlơi juăt. Tơlơi juăt tal sa lĕ, khăp Ơi Adai, ƀing pran jua, ƀing tơlơi ƀing, Khua Yang Yêsu laĭ. Tơlơi juăt tal dua lĕ, khăp kơ ană mơnuih ƀing dŏ jum dar ta anăn, ta ƀuh. Ƀơi anŭn, kơ lŏn ta anŭn 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai. Samơ̆ lăm 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai anai lĕ, tơlăng lĕ mơ̆ng kâo giải thích ƀing ta mơ̆ng črăn pă, črăn năm hlâo. Črăn năm, ƀing ta ƀuh laih, črăn năm lĕ. Ƀing ta ƀuh laih. Samơ̆ kâo anai hmâo dua kơ arăng, ta čut laih. Tơdah kâo lŏ arăng, kâo đŏk kơ Jrai, kâo gơyut kâo đŏk hiăp Yuan kâo, ƀing ta ƀuh laih. Ih đŏk kơ hră Yuan kâo, đŏk kơ Jrai. Ih tơri pơ anai, yua màn hình ñu ƀu ƀuh. Ƀuh hă? Ih. Ih tơri pơ anai, gơyut. Ih tơri ñu pơ anai. Ƀuh hă? Ƀuh sa arăng tơlăng ƀuh. Hlâo wa arăng tơlăng hă? Čang tơlơi pluh. Kâo anai pô anai gum kâo, đŏk kơ kâo, kâo giải thích brơi, ƀing ta ƀuh laih. Đŏk kreh, đŏk kreh, kreh, čang ƀing ta ngă tơ. Đŏk laih. Kreh, kreh. Xuất Ê-díp-tô đoạn 20, đọc câu 1 đến câu 17. Bây giờ Đức Chúa Trời phán mọi lời này rằng: Ta là Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi, đã rút ngươi ra khỏi xứ Ê-díp-tô là nhà nô lệ. Trước mặt ta, ngươi chớ có các thần khác, ngươi chớ làm tượng chạm cho mình, cũng chớ làm tượng nào giống như vật trên trời cao kia, hoặc nơi đất thấp này, hoặc trong nước dưới đất. Ngươi chớ quỳ lạy trước các hình tượng đó và cũng đừng hầu việc chúng nó. Vì ta là Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi, tức là Đức Chúa Trời kỵ tà. Hễ ai ghét ta, ta sẽ nhân tội tổ phụ, phạt lại con cháu đến ba bốn đời, và sẽ làm ơn đến ngàn đời cho những kẻ yêu mến ta và giữ các điều răn ta. Ngươi chớ lấy danh Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi mà làm chơi, vì Đức Giê-hô-va chẳng cầm bằng vô tội kẻ nào lấy danh Ngài mà làm chơi. Hãy nhớ ngày nghỉ đặng làm nên ngày thánh. Ngươi hãy làm hết công việc mình trong 6 ngày, nhưng ngày thứ bảy là ngày nghỉ của Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi. Trong ngày đó, ngươi, con trai, con gái, tôi trai, tôi gái, súc vật của ngươi, hoặc khách ngoại bang ở trong nhà ngươi, đều chớ làm công việc chi hết, vì trong 6 ngày Đức Giê-hô-va đã dựng nên trời đất, biển và muôn vật ở trong đó. Qua ngày thứ bảy thì ngày nghỉ. Vậy nên Đức Giê-hô-va đã ban phước cho ngày nghỉ và làm nên ngày thánh. Hãy hiếu kính cha mẹ ngươi, hầu cho ngươi được sống lâu trên đất mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi ban cho. Ngươi chớ giết người, ngươi chớ phạm tội tà dâm, ngươi chớ trộm cướp, ngươi chớ nói chứng dối cho kẻ lân cận mình, ngươi chớ tham nhà kẻ lân cận ngươi, cũng đừng tham vợ ngươi, hoặc tôi trai tôi gái, bò lừa hay là vật chi thuộc về kẻ lân cận ngươi. Amen. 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 Samơ̆ anŭn kâo giải thích ƀing ta, tui 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai kơ anai ñu lu. Samơ̆ kâo giải thích ƀing ta mơ̆ng črăn năm hlâo. So với Tin Lành anai là lu giáo hội. Bơni anh Hoàng ơi. Lu giáo hội. Ƀing ta ƀuh glaĭ đah anai lĕ. Tôi thích bài giảng này. Tơdah ta lăng ƀuh čăk Ơi Adai lĕ, ƀing ta ƀuh glaĭ. So với tôn giáo anai lĕ, tơdah ƀing ta lăng lu Phật giáo, Cao Đài. Ih hiăp kơ. Lu mơnuih ƀiă đah Ơi Adai, ƀing ta ƀuh glaĭ. So với ƀing ta ƀuh, mơ̆ng năm hlâo kâo jăk mơ̆ng năm mơnuih ƀing ta hlâo. Samơ̆ Ơi Adai čoh lăm rŏng, ƀing ta ƀuh glaĭ. Črăn 12 ñu: Hãy hiếu kính cha mẹ ngươi, hầu cho ngươi được sống lâu trên đất mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi ban cho. Ƀing ta ƀuh glaĭ črăn năm anai lĕ, ană mơnuih ƀing ta đah anai. Kâo ƀu laĭ kơ mơnuih đah Tin Lành. Kâo ƀu laĭ kơ mơnuih đah Công giáo. Kâo ƀu laĭ kơ ƀing, so với mơnuih ƀiă đah kơ mơ̆n. Ñu wơ̆t bất cứ mơnuih khŏm ƀu lơ ƀu thâo ôh. Khŏm pơpŭ ƀing mơ̆n. Yơh wơ̆t. Mơnuih ƀiă đah ăt thâo khŏm pơpŭ ƀing mơ̆n. Mơnuih gah plei tơpă ƀôn ai ƀăn tơpă pơpŭ ƀing mơ̆n hlăk tơ̆ng kơ mơnuih ăt đah. Tơdah ƀing ta lăng ƀuh đah ƀiă lĕ ƀă. Mơnuih đah ăt thâo mơ̆n anai, mơnuih ƀiă đah ăt thâo mơ̆n anai. Tơlơi či pĭ păng lu kơ Phật, ăt thâo kơ ƀing mơ̆n anai. Ƀing phrâo. Samơ̆ ƀing ta ƀuh laih, črăn 4, črăn 5, črăn 6 kơ ƀing ta ƀuh laih ñu pă. Người chớ giết người. Tơlơi đối với ƀing đaŏ anai lĕ, đối với anŭn mơnuih ƀing ta, mơnuih đaŏ pă mơ̆n. Đơi pơdjai mơnuih ƀu hmâo lơi. Lŏn tơnah anai ăt tăk ra. Lu mơnuih ƀu đaŏ anai tơdah ƀing ta ƀuh lĕ, tơdah ƀing ta pơdjai mơnuih anŭn ăt pĭ ta, pĭ ta ôh, ta tơhing. Čang lĕ ƀing ta ăt thâo anŭn soh. Ƀing ta ƀuh laih, hơdôm đôč. Ƀing ta ƀuh laih, ñu ăt đặc biệt yơh. Ƀing ta ƀuh laih. Anŭn, črăn 6, črăn 7 ƀing ta ƀuh laih ñu laĭ kơ ƀă. Người chớ phạm tội tà dâm. So với ƀing ta ƀuh laih. Tơlơi soh, klĕ pioh lĕ, bất cứ anŭn gah plei ăt thâo. Mơnuih ƀu đaŏ ăt thâo. Anăm klĕ pioh, hmâo hơgrê anai, pô hơgrê ơi, ƀu pô blang kơ anŭn. Yua ta blang, tơl ta rơgao, tơl tơlơi phat đôč. Soh ơi anai, bất cứ lời wơ̆t. Đaŏ Phật ăt thâo ƀu brơi blang, đaŏ pă ƀu brơi blang. Ƀing ta ƀuh laih. Đah anŭn lĕ đặc biệt. Samơ̆ ƀing ta ƀuh laih, ƀiă păng anŭn ƀu đaŏ ăt thâo mơ̆n. Hă? Samơ̆ ƀing ta ƀuh črăn 16 lĕ čang, người chớ nói dối. So với bất cứ, anŭn mơnuih ƀiă čang, mơnuih ƀu đaŏ ăt thâo ƀing ta ih hiăp. Hiăp tơpă. Ƀu hiăp ling. Đaŏ Phật ăt thâo hiăp tơpă anai. Đaŏ Tin Lành ăt thâo hiăp tơpă anai. Đaŏ kơ ƀiă Ơi Adai ăt thâo tơpă anai. Công giáo ăt thâo tơpă anai. Ƀu hmâo lơi, ƀu đơi ta hiăp ling. Tơdah ta hiăp ling lĕ, yua pô ta đơi, ƀu lơi, ƀu thâo. Ƀing ta ƀuh laih. Kơ črăn 17 lĕ čang, năm mơjĭt ñu laĭ, người chớ tham lam kẻ lân cận người hoặc đừng tham vợ người khác. Anŭn lĕ ƀu đaŏ Ơi Adai wơ̆t tơlơi thâo ƀing ta. Anăm hưp ham nai arăng ta, tơnă arăng, hmâo arăng, seh arăng. Mơnuih đaŏ ăt thâo mơ̆n anai, mơnuih ƀu đaŏ ăt thâo mơ̆n anai, mơnuih đaŏ lu hơdră wơ̆t tơlơi thâo, mă ƀu tŭ đaŏ ăt thâo, ƀu brơi lĕ kơ anŭn. Ƀing ta ƀuh laih. Tal ƀuh ƀing ta ƀuh ñu, ƀing ta ƀuh laih. Kơ so với lăm năm mơta tơlơi juăt mơ̆n. Đối với Ơi Adai thâo lĕ, mơnuih đaŏ thâo mơ̆n anai, Tin Lành ăt thâo mơ̆n anai, Công giáo ăt thâo mơ̆n anai, Phật giáo ăt thâo mơ̆n anai. Lý do hơget kâo hiăp kơ anai, ƀing ta đặc biệt nhất là ƀing ta anai lĕ, mơ̆ng črăn 1 truh črăn 4. Anai kâo so ƀing ta hlâo. Ƀing ta ƀuh laih. Anai kâo so lĕ năm mơta lĕ, hơnŭn lĕ, mơnuih đaŏ ăt mơ̆n anai, mơnuih ƀu đaŏ ăt thâo mơ̆n anai, mơnuih bất cứ đaŏ pă ăt thâo mơ̆n samơ̆. Anai đặc biệt nhất là ƀing ta mơ̆ng črăn, kah đối với Ơi Adai ƀing ta phara. Anai ƀing ta ƀuh laih, nhất là anai lĕ ƀing ta ƀuh laih. Hơsŏ hră anai lĕ ƀing ta ƀuh laih lu, đôč hă, Phật giáo ƀu thâo anŭn, hră anai ƀu djơ̆ hră anai ôh. Yua hră tơlơi phat Ơi Adai anai, anai ta ƀuh laih. Dơ̆ng lĕ Công giáo, Tin Lành, lĕ anŭn lĕ, hơbôh hră anai. Lý do hơget hơbôh hră ƀing ta phara, lu phara, phara. Lý do hơget đa đa lĕ Ơi Adai lĕ čang, hơbôh hră ƀing ta phara, đa đa kơkuh rup. Đa đa ƀu kơkuh rup ôh. Đa đa jơnum brơi, đa đa lĕ jơnum, đa đa lĕ jơnum brơi, rơsang. Rơsang. Ñu ling yơh anŭn lĕ kâo ling anŭn ƀing ta, tơpă kâo ƀuh anŭn kâo ling ƀing ta mơ̆ng, ta nói là. Samơ̆ anŭn lĕ kâo ƀu yŭng tơrơgơi kâo, čang anŭn lĕ kâo yŭng kâo, samơ̆ kâo yŭng pơhiăp Ơi Adai lĕ. Anai jing jơlan sĭt ƀing ta nao dêh čar ta Ơi Adai. Tơdah ƀing rơngiao mơ̆ pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo čih hă kâo laĭ anai. Mơ̆ rơngiao Ơi Adai ƀu pơhiăp Ơi Adai ƀu anŭn. Bất cứ hiăp ta anŭn, hiăp biă sa, ta ƀu pă đôč, ƀu hmâo hră Ơi Adai. Samơ̆ hơdip čô ƀing kâo giải thích brơi ƀing ta ƀuh laih tơl anai. Đối với črăn 1 lĕ, Ơi Adai ñu pă, bây giờ Đức Chúa Trời phán mọi người rằng, ta là Đức Giê-hô Đức Chúa Trời ngươi, đã rút ngươi khỏi xứ Ê-díp-tô là nhà nô lệ. Čang laĭ kơ hơdip čô ƀing ta, bất cứ anŭn ƀing ta. Hlâo dih ană Israel, dŏ amăng lŏn mơčar Êjip. Lŏn ngă hlŭn, tơdah Ơi Adai ta brơi lŏn biă mơčar ngă hlŭn bĕ. Ñu khŏm ngă hlŭn kơ tơlơi hiam bĕ. Ngă hlŭn kơ Ơi Adai. Ngă hlŭn ƀing ta ăt ngă hlŭn đôč. Hlâo dih ta ngă hlŭn kơ soh. Tơdah tơlơi hiam, ư ta ƀing ta bĕ, ta khŏm ngă hlŭn tơlơi hiam. Lĕ ngă hlŭn yơh. Samơ̆ ngă hlŭn hiam ñu soh lĕ ƀing ta ƀuh hĭ wa ñu ƀă. Samơ̆ Ơi Adai laĭ ƀing ta, tơdah ƀing ta đaŏ Ơi Adai bĕ. Ƀing ta khŏm ngă hlŭn, ča laĭ ƀing ta khŏm ngoài ra ƀơi Ơi Adai. Ta anăm tui ôh, ta khŏm ta laĭ ñu hlŭn, ha, ñu ƀu hlŭn ƀing ta ƀuh laih. Tơdah ƀing ta ƀuh kơ ta ñu hlŭn lơi lĕ anŭn lĕ. Ta ƀu thâo tui ngă pô ta, ta khŏm tui. Pô git gai ƀing ta. Bơni, bơni lep siu ha. Tơdah ƀing ta ƀuh laih tơlơi pơhiăp Ơi Adai lĕ, ƀing ta khŏm tui pơhiăp Ơi Adai. Ñu laĭ či ƀă. Bơni. Črăn 4 ñu laĭ sim čô ƀing ta ƀuh laih anai. Người chớ làm tượng chạm cho mình. Kâo ƀuh 17 ră kơ lăng. Chớ làm tượng giống như vật trên trời cao kia. Điều thứ nhất, Ơi Adai laĭ. Đối với lời của đaŏ Ơi Adai laĭ, Ơi Adai ƀu brơi ƀing ta kuh rup. Ƀu kĕt ôh. Rơngiao mă Ơi Adai. Lý do ƀing đaŏ Ơi Adai anai, ƀing ngă kuh rup kơ rup Yêsu, ƀă jing thực tế mă rup Yêsu, ta đaŏ Yêsu ƀă. Mă Khua Yêsu ƀu brơi ƀing ta ngă rup anai. Ƀu ƀuh ƀu brơi rup ôh. Rup anai kĕt tŏ rup anai ƀu brơi ôh. Hơjăn ƀing ta tơm pran jua ƀing ta. Lĕ ta pơpŭ Ơi Adai ƀu brơi ngă rup ôh. Yua hơget Ơi Adai ƀu brơi ƀing ta ngă rup ôh? Ƀing ta ƀuh laih. Lu mơnuih ƀing ta anai lĕ ngă man rup anai, man rup adih, lĕ kâo pơpŭ lĕ tăng pơmĭn anai. Čang kơ pơpŭ Ơi Adai, Ơi Adai pơjing. Samơ̆ ƀing ta kâo yua ta đaŏ hŏ. Ta yua ta đaŏ Tin Lành, lĕ anŭn, Công giáo, lĕ anŭn dơ̆ng, lu ngă tơlơi pơhiăp Ơi Adai, čang kơ čŭk ăm. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ñu phara ñu lĕ. Ƀă, Tin Lành anai lĕ, samơ̆ lĕ, lu tơm sa Tin Lành lĕ, ƀing mơ̆ng kuh rup laih. Tơdah ƀing ta yua anŭn khăp, ƀing ta khăp ñu. Ñu anŭn phara laih, ƀing ta ƀuh laih. Kâo lý do kĕt khăp lĕ, ƀing ta ƀuh laih. Kâo ƀu čăm ƀă, thực tế khăp wơ̆t tơlơi ngă kuh rup laih. Rup H'Mari, rup Yôsep, rup ƀing ta ƀuh laih. Ñu ngă rup lu laih, ƀing ta ƀuh laih. Tơdah ƀing ta so pơ Tin Lành hăng Công giáo. Tin Lành, Công giáo sai lệch laih, kâo čăp laih. Ơi Adai anăm kuh rup ôh lĕ, ƀing ta ƀuh laih. Công giáo kuh rup laih. Anŭn, hră Ơi Adai anai kuh rup ôh, lĕ ta kuh rup lĕ. Anŭn Ơi Adai lĕ pơjing. Anŭn pơjing. Hră Ơi Adai, ƀă rup kĕt tŏ, rup kĕt tŏ, mă rup, mơ̆ng rup ia, rup dih, rup rơngit dih, ƀu brơi tŏ ôh. Hơjăn kơ Ơi Adai đôč. Ƀing ta ƀuh laih. Ơi Adai laih, đôč ñu kơ laih rup. Ñu ngă rup H'Mari, ngă rup Yôsep, ƀing ta ƀuh laih. Laih sai laih. Cái điều thứ nhất, điều thứ hai ƀing ta ƀuh laih, Khua Yêsu laĭ či ƀă. Hră Ơi Adai laĭ či ƀă, ƀing ta ƀuh laih. Anŭn. Ƀing ta ƀuh laih. Ñu brơi ƀing ta kơ rup anŭn, ñu laĭ či ƀă. Ñu anăm brơi ƀing ta, ih laĭ ñu anăm brơi ƀing ta hiăp ngor hăng anăn Ơi Adai. Ƀing ta ƀuh laih. Tơdah kâo so lĕ ta đaŏ ƀing ta lĕ, anŭn lĕ. Ơi Adai đaŏ ƀuh ta ƀing ta hiăp. Sa tơlơi Tin Lành lĕ anŭn, ka ƀuh, ka pơthim ôh, wơ̆n ƀu mơ̆ Tin Lành lĕ, wơ̆n tơ ƀu hiăp ngor anăn tê. Samơ̆ tơ ƀing ta ƀuh lĕ, khăp lĕ sat lĕ. Hră Ơi Adai ƀu lui ôh, tui thay thế ƀơi lăp Ơi Adai. Ƀing ta lĕ khăp ƀing ngă. Đức Chúa Trời, Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con, Đức, tơ Đức lĕ hơjăn Đức Ơi Adai đôč, samơ̆ ƀing ta ƀuh khăp, đặt ra Đức Cha, Đức Giáo Hoàng, ñu thay thế Ơi Adai. Lý do khăp ñu pơ̆n ba tơlơi soh đaŏ. Đaŏ man. Man thay thế Ơi Adai. Anŭn ƀing ta ƀu ư lơi ƀing ta thay thế Ơi Adai. Tơdah ƀing ta, anŭn ƀing ta thay thế Ơi Adai. Thành ra, anăn ƀing ta lĕ, thành ra hiăp đôč hă anăn Ơi Adai. Lý do kơ Khua Yêsu anai mơ̆ng glông pơtao kơ đaŏ. Tin ană plei pla mơ̆ng glông Khua Yêsu. Yua Khua Yêsu, ană plei pla laĭ Khua Yêsu jing ană Yôsep, ană H'Mari. Tơl Khua Yêsu pơblang, kâo jing, anai, či ƀuh kâo anai jing tui hăng pơhiăp Ơi Adai anai. Laĭ ih ană Yôsep. Yua kĕt ih laĭ ih ană Ơi Adai. Mơi ƀuh ih mơ̆ng ană mơ̆ ih ta kiăng Yôsep ră ih, ră mơ̆ng anai lŏn laih. Thành laĭ Yêsu anai hiăp đôč hă anăn Ơi Adai. Ră mă pơtao tơ glông Khua Yêsu. Lý do laĭ Yêsu ană Yôsep, ñu laĭ ană Ơi Adai. Anăn Ơi Adai ƀu thâo, ta kăn. Kâo laĭ khăp, kâo ƀu thâo tơi đôč. Ta ană anŭn, ta laĭ ta thay thế Ơi Adai, kar hăng Ơi Adai. Thành ra ƀing ta ƀu hă anăn Ơi Adai. Rơngiao anŭn ƀing ta laĭ. Kâo laĭ điều thứ nhất, điều thứ hai, ƀing ta ƀuh laih. Samơ̆ ƀing ta ƀuh laih, ta ƀuh tơm ƀing ta ƀuh laih, hơget ñu laĭ. Hă? Tơdah laĭ kơ Tin Lành ta ƀuh ôh, ta khăp, ta ƀuh sai tuan ta khăp, ƀing ta ƀuh laih. Hă? Anăn hiăp Ơi Adai. Samơ̆, čăn pă. Ngươi hãy nhớ ngày nghỉ đặng làm nên ngày thánh. Bơni ha. Hă? Hrơi pơtô Ơi Adai, ƀing ta khŏm kơnang. Tơl pă ñu laĭ ƀing ta khŏm pioh hrơi pơtô Ơi Adai. Hrơi ƀing ta khŏm rơgoh hiam. Anŭn, rơgoh hiam kơ đih, ƀing ta ƀuh laih. Samơ̆ anai ƀing ta, ƀing ƀă ƀing Tin Lành ƀing ta, Công giáo ƀing ta ƀuh laih. Kâo khăp anai ƀing khăp ƀuh ôh anai čĕ. Hrơi pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta ƀuh laih, hrơi pơpŭ Ơi Adai, čang ƀă. Ngươi hãy làm hết công việc mình trong sáu ngày, nhưng ngày thứ bảy là ngày nghỉ của Đức Giê-hô-va, Đức Chúa Trời các ngươi. Hrơi pơpŭ Ơi Adai, hrơi ñăm tăk Ơi Adai ñu hrơi hơget? Tơdah laĭ, hrơi tal sa. Tơdah laĭ hrơi tal, yua ta laĭ mông jơnum Ơi Adai. Thật là nơi mà ta, Công giáo phạm điều thứ nhất, vẫn phạm điều thứ hai, vẫn phạm điều thứ ba, Công giáo vẫn phạm, điều thứ tư là Công giáo gây ra mà Tin Lành vẫn dính với ngày thứ bảy, thành ra thay thế ngày Chủ nhật. Hră Hindô ƀing ta. Nói hră Ơi Adai, ƀing ƀă mơnuih ƀing khŏm kơkuh tui hrơi Sabat Ơi Adai. Mơ̆ng hrơi tal tơjuh. Tự nhiên ƀing ta laĭ đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai laĭ hrơi anai hrơi kâo hiam đaŏ. Laĭ ƀing ta kơkuh hrơi Sabat Ơi Adai, hră Ơi Adai, ƀing ta kơkuh pơpŭ hrơi tal tơjuh, ta kơkuh pơpŭ hrơi tal sa. Ƀing ƀă mơnuih ƀing ta. Kâo ƀing ƀu hiăp ƀing anŭn. Ƀing ta kâo ƀing rŏ ra, ƀing ta ƀuh laih. Lý do hơget kâo laĭ hĭn kơ ƀing ta hră Sabat, hră čơdơ̆ng phŭn. Anai kâo đŏk kơ ƀing ta ƀuh hră čơdơ̆ng phŭn anai. Ơi Adai laĭ hĭn kơ ƀing ta hră Sáng Ký đoạn 2 rồi anai. Čăn 1, ấy vậy, trời đất muôn vật đã dựng nên xong rồi. Ngày thứ bảy, Đức Chúa Trời làm xong công việc Ngài đã làm. Và ngày thứ bảy, Ngài nghỉ các công việc Ngài đã làm. Ơi Adai laĭ, Ơi Adai brơi pơjing ƀing ta mơ̆ng hrơi tal sa. Tua. Samơ̆ hrơi tal tơjuh Ơi Adai pơtui. Anai ta mơ̆ng mă li, ta laĭ ta đaŏ Ơi Adai, ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Tơhă kâo laĭ kơ ƀing ta dah. Hrơi anai kâo, sa răng mơi. Kâo ƀu ƀuh dah tua. Hrơi anai răng mơi ta, ta tŏ dah. Răng mơi ta, hrơi anai ih nao čŏk mơi kâo. Răng ƀơ̆ng mă, ta tŏ răng mơi ta. Răng čih hrơi ta anŭn, hrơi hơget, răng ƀu dah ngày 25 thâo, hrơi anai anai, ta, hrơi anai kâo ƀu ƀuăn ôh. Čŏk hrơi kala laĭ kâo nao ngui laih. Djơ̆ hrơi anŭn ră tui čŏk hrơi ƀơ̆ng mă ƀơi kala ta tơnap ta ƀu pơplih ta. Kơ kơ mơ̆ hră Ơi Adai laĭ. Tơdah ƀing gih či nao plơi pla kâo, tơdah ƀing gih đaŏ kâo, ƀing gih khŏm pơtui hrơi kâo hrơi. Hrơi tal tơjuh jing hrơi kâo pơpŭ, hrơi kâo pơtui. Ta ƀu hrơi anai ƀu ƀuăn ôh, ta čŏk hrơi tal tơjuh ta nao bruă. Hrơi tal sa kala ta nao pơtui. Ơi Adai laĭ đaŏ ƀă ta mơ̆ hiăp Ơi Adai. Đaŏ ƀă ta lŭn Ơi Adai. Čăk ƀă jing hrơi jơnum čăk hrơi, hrơi năm hrơi anai, đŭng čăk lăp. Hrơi laĭ, đôč mơ̆ hiăp Grek ta či hrơi anai hrơi năm. Samơ̆ hră Ơi Adai laĭ hrơi anai hrơi năm, hrơi anai hrơi tơjuh. Hrơi anai. Đŏk kơ hră ƀing ta anai. Ấy vậy, trời đất và muôn vật đã dựng nên xong rồi. Ngày thứ bảy, Đức Chúa Trời làm xong các công việc Ngài đã làm. Và ngày thứ bảy, Ngài nghỉ các công việc Ngài đã làm. Đúng. Ơi Adai brơi pơjing jơ̆ng ƀă. Ngày Sabat. Hrơi Sabat Ơi Adai, hrơi tal, hrơi năm. Jing hrơi Grek iâu hrơi năm anŭn mơ̆n. Hră Ơi Adai ƀu iâu hrơi năm. Hră Ơi Adai iâu hrơi tơjuh. Ngày thứ bảy hrơi tơjuh. Hrơi tơjuh. Anŭn Ơi Adai pơtui. Ơi Adai ƀu brơi. Kơ ta laĭ ngày thứ bảy anai, ta đaŏ Ơi Adai, kâo đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai ta pơdơi hrơi anŭn laĭ ta nao bruă. Kơ laĭ kơ đaŏ Ơi Adai, ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Ta tui dah tổng thống, ta tui, ta dŏ čar Mi dah, ta tui tổng thống Mi, khŏm tui tổng thống Mi ra lệnh luật čar Mi. Ta tui, kâo ƀu, kâo dŏ čar Mi, kâo tui luật Việt Nam. Anŭn tui ƀing ta. Luật Việt Nam, khŏm tui čar Mi, khŏm tui Mi. Ta đaŏ Ơi Adai, ta đaŏ Ơi Adai, khŏm tui luật Ơi Adai, ta tui Ơi Adai. Tui jing Ơi Adai ta laĭ, hrơi anai kâo pơlơi laih, khua ăt ăh, pơtă Ơi Adai ƀing ta. Ơi Adai ta pơdơi, kơ ung ta nao bruă, ta laĭ ta đaŏ Ơi Adai. Ta laĭ, ta nao nuh ƀing ta, ta dah ta Ơi Adai ta ƀing pô ta nao bruă. Ta nao nuh ta ƀing ană kâo. Ană kâo ta laĭ hrơi anai ta tơčang, ta tơčang kâo. Ană ta nao bruă, kơ la ta nao bruă, ană ta tơčang, ta ƀuh laih. Tin ană kâo ta ƀuh ta dŏ rơngot ôh tui. Jing chủ nhật, thứ nhất, thứ nhất, thứ nhất, chủ nhật, thứ nhất, thứ nhất, đúng rồi. Ơi Adai čŏk hrơi, hrơi pơdơi laĭ ñu, ƀing ta ƀuh laih. Rồi Ngài ban phước cho ngày thứ bảy, đặt là ngày thánh. Ta laĭ, hrơi anŭn tŏ, hrơi anŭn tŏ hiam. Ví dụ, Ơi Adai čŏk laĭ Ơi Adai, tal sa dua pao hrơi pơrăm, tal tơjuh laĭ Ơi Adai čŏk hrơi, tal tơjuh hơget, tal sa hrơi rơgoh hiam. Yơh, tal dua ta laĭ ƀing, hrơi pơdơi Ơi Adai. Tal dua ta hrơi rơgoh hiam. Ƀing ta lơ anai. Kâo đŏk laĭ hĭn kơ ƀing ta. Rồi Ngài ban phước cho ngày thứ bảy, đặt là ngày thánh. Hrơi tal tơjuh lĕ hrơi pơčang tŏ hrơi rơgoh hiam, khŏm tŏ hrơi tal tơjuh, jing rơgoh hiam, mơ̆ng hrơi tal tơjuh. Ƀing ta ƀuh laih, ƀing ta laĭ. Vì trong ngày đó, Ngài nghỉ các công việc Ngài đã dựng nên và đã làm xong rồi. Mơ̆ klâo mơ̆ ta hrơi tal tơjuh. Hrơi tal tơjuh laĭ Ơi Adai pơdơi, ƀing ta pơdơi. Hrơi tal tơjuh jing hrơi hiam klă. Hrơi tal tơjuh. Hrơi tơlơi ƀing ta Ơi Adai tuh tơlơi bơni rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh kơ rĭm čô ƀing ta, ta ƀuh laĭ. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kơ laĭ lý do kơ ta laĭ. Kơ laĭ anŭn dơ̆ng ƀing ta ƀuh laĭ Kông Yă, Tin Lành, wă tui pơhiăp Ơi Adai. Ñu phara ta pă. Ƀing ta ƀuh laĭ. Ta lĕč laih, ta jơnum lĕč. Ta lĕč. Lĕč hrơi Ơi Adai. Đô wơ̆t khŏp laih, kơkuh rơ̆k rah. Yơh. Hrơi khŏp, ƀu kơkuh rơ̆k rah, ñu lĕč laih. Kang lu dơ̆ng, hiăp anăn Ơi Adai, ƀu hăng Ơi Adai, kang lu dơ̆ng. Hrơi Sabat thâo laĭ người Chủ nhật kang lu dơ̆ng. Tin Lành ta ƀing ta laĭ, ƀing ta ƀuh laĭ. Ta kơkuh rơ̆k rah ƀu hmâo ta, hiăp ƀu hăng Ơi Adai ƀu hmâo ta. Samơ̆ ƀing ta, dŏ ha boh ƀing ta wơr bĭt laih. Yơh git. Jing hrơi, hrơi ta tui jing Kông Yă. Jing hrơi, pơpĕh hrơi, hrơi tal tơjuh, hrơi tal sa. Thứ nhất. Jing ngày thứ nhất, là ngày thứ bảy là ta kơkuh Ơi Adai, mà thứ nhất ƀing ta kơkuh. Thứ nhất là jing, ta yap rơjuh. Lăk lĕč, lăk lĕč. Rôm lăk ƀing ta ƀă. Ƀing gih ngă tui, mơta tơlơi juăt Ơi Adai, ƀing ngă ha boh lĕ than ƀing ta ngă ƀing. Săk đa năng. Abih bang. Kâo čang abih bang ƀing ta, ƀing ta anai, hlơi pô khăp ƀuh tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta khŏm tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kâo khăp hiăp laih. Samơ̆ kâo thâo tơlơi yơh, kâo tơlơi yơh, kâo laĭ yơh. Đah Tin Lành soh, đah Kông Yă soh. Kâo ƀu laĭ đah anŭn. Samơ̆ kâo yua ƀing gih ƀuh ta tơlơi juăt Ơi Adai anai, ƀing gih tŭ ƀing gih ƀuh. Đah thi đưm bă, đah kơ ƀai ƀai hră Ơi Adai lĕ. Ih tŭ kơ 10 ta tơlơi juăt anai, tơlơi juăt anai lĕ công bình, mŭt pơ ta tao Ơi Adai. Kơ kông lĕ anŭn ta thi kơ tŭ hla kơ. Mông anai lĕ mông ƀing ta hmâo kơ hmang kơ soh. Mông anai ƀing ta mông hmâo mông hôi. Ta ƀuh pơhiăp Ơi Adai lĕ ƀing ta khŏm jing lĕ tơlơi ƀing ta Ơi Adai wơ̆n pă. Tơlơi soh ta pă Ơi Adai wơ̆n pă. Mă ta thâo pơhiăp Ơi Adai ƀing ta ƀuh kông ngă dơ̆ng. Thời gian ƀing ta ƀu sô ta. Mă pluh Khua Yêsu ta jing run rai lĕ mông anŭn ta ƀu hmâo ta. Mơ̆ng anŭn. Mă ta kâo djă̱ ră kơ đơi kâo pŭ, đơi đặc biệt đơi mă. Samơ̆ kâo ră anai dơ̆ng. Tal dua dơ̆ng, kơ đơi lĕ. Gah pơ̆ng kơ tơlơi pơgop pơten. Abih bang Yêhôwa pơgop pơten, kâo ta ƀuh, tơdah ƀing ta lăk đĭ tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai. Khua Yêsu lĕ anŭn, hlâo kơ ta ƀuh pơgop pơten. Khua Yêsu ngă hơgĕt. Yua đơi ƀing ta khŏm hơgĕt. Tơdah ƀing ta ƀuh pơgop pơten. Tin Lành ƀu laĭ. Ta kơ ƀuh pơgop hơdôm, ta nao ƀuh pơgop đôč. Samơ̆ hră Ơi Adai lĕ jing ƀing ta ƀuh. Khua Yêsu laĭ ƀing ta ñu pă. Tơdah ƀing ta lăk đĭ, kâo ƀu tui ôh, ƀing ta lăk đĭ, tơlơi ƀuh pơgop pơten Khua Yêsu thành lập. Hră Yôhan čăn 13. Kâo ră anŭn ƀing ta khŏm hơbĭt, tơdah hlơi ƀuh hră, ta khŏm hơbĭt. Dŏ thĭ ta pă lăk hră ta anŭn. Ta ƀuh laih. Kâo khi thĭ lu samơ̆ dŏ kâo ƀuh hră abih bang ƀing ta, ta ƀuh laih. Hră Yôhan čăn 13. Ơi Adai čang ƀing ta hlâo, Khua Yêsu čang ƀing ta. Ƀuh pơgop laih anŭn. Ñu ƀu đah ƀing ta, kơ ta ñu đơi ƀing ta. Hlâo ƀing ta ƀuh pơgop pơten, Khua Yêsu đơi ƀing ta ñu pă. Khua Yêsu čang ƀing ta rao lĕ tơdruă ƀing ta hlâo. Mă Tin Lành wơr bĭt laih rao lĕ. Samơ̆ tơdah ƀing ta wơr bĭt ƀing ta ƀuh laih, kâo đŏk rĭm čô ƀing ta hră Yôhan anŭn. Hră Yôhan čăn 13, kâo đŏk ƀing ta čăn 12 hlâo. Sau khi đã rửa chân cho các môn đồ, Ngài mặc áo lại, đoạn ngồi vào bàn và phán rằng: Các ngươi có hiểu điều ta đã làm cho các ngươi chăng? Đơi hiăp Khua Yêsu hiăp kơ ƀing ta. Các ngươi gọi ta là bằng thầy, bằng Chúa. Các ngươi nói phải, vì ta là thật vậy. Vậy nếu ta là Chúa, là thầy mà rửa chân cho các ngươi, thì các ngươi cũng nên rửa chân lẫn cho nhau. Vì ta đã làm gương cho các ngươi, để các ngươi cũng làm cho như ta đã làm cho các ngươi. Quả thật, quả thật, ta nói cùng các ngươi, đầy tớ chẳng lớn hơn chủ mình, sứ giả cũng chẳng lớn hơn kẻ sai mình. Ví bằng các ngươi biết những điều này thì có phước, miễn là các ngươi phải làm theo. Ƀing ta khăp hăng tơlơi anai. Tin Khua Yêsu laĭ anai, kâo jing khua ƀing gih. Kâo jing rao lĕ gih. Či thâo lu ƀu kâo ngă anai. Lu đu lĕ či thâo lu. Yơh, Khua Yêsu laĭ, Khua Yêsu laĭ či thâo lu kâo ngă anai ƀu. Lu ƀu thâo lu. Kâo jing či yua kâo jing khua, jing nai, sĭt nik. Kâo nai kâo rao lĕ gih. Ñu laĭ ƀing ta ƀai anŭn. Ƀing gih khŏm rao lĕ tơdruă ƀing gih. Samơ̆ mông anai či laĭ či ƀuh giá trị anŭn. Kâo anŭn. Laĭ gih či ƀuh giá trị. Đôi Ơi Adai đôi Khua Yêsu đôi Khua Yêsu laĭ či pă. Ví bằng các ngươi biết những điều này thì có phước, hlơi pô čang hmâo tơlơi bơni. Kâo laĭ hăng ƀing ta. Anŭn ƀing ta, ta đaŏ Khua Yêsu, hlơi pô čang hmâo tơlơi bơni mơ̆ng Khua Yêsu. Tơdah ƀing ta, hlơi pô čang hmâo tơlơi bơni Khua Yêsu. Là như vậy, miễn là các ngươi làm theo. Đó. Khua Yêsu rao lĕ ta ƀing ta, hlak ta ƀơ̆ng gop, ñu ƀing ta khŏm rao lĕ tuan. Ta lăng, ta lăng ta ñu yap tem ne, na pi rao lĕ. Pi khŏm rao lĕ, ƀơ̆ng gop, pi khŏm rao lĕ. Čăk ah. Ñu ta lĕ. Ta lĕ. Ta lĕ. Ƀing ta lĕ ta samơ̆ ta tah lô, rơbit lô. Ta wơr lĕ. Samơ̆ hlak ôh dêh, pi brơi ta wơr lô. Samơ̆ čin rơnŭk anai ƀing ta ƀuh laih, čin mă ơi Pêtrôs ñu laĭ mă. Khua Yêsu ră, tơlơi lĕ jơ̆ng mă Khua Yêsu nao ơi Pêtrôs. Khua Yêsu mă. Khua Yêsu mă khăn, tăng rao lĕ ơi Pêtrôs. Tăng rao lĕ ơi Pêtrôs. Ƀing ta ƀuh ơi Pêtrôs ñu ƀơ̆n ñu ƀă. Ơi Pêtrôs pơmĭn lĕ ñu ƀă, ƀing ta ƀă. Khua ƀing thâo rao brơi lĕ tha nao. Rơnŭk anai lĕ kâo ră hĭn dŏ ƀing ta tah ƀing ta lăng in rơnŭk ană Israel anai lĕ ñu ƀơ̆n. Rĭm boh sang, nao hmâo lŭn boh, tơdah khách mŭt dŏ pơ sang, lŭn boh sang khŏm rao brơi lĕ, khách mŭt dŏ sang. Anŭn. Hlâo rơnŭk anŭn lĕ, anŭn lĕ, Khua Yêsu tổ chức lễ tiệc thánh, lễ, ta lĕ, ta lĕ, lễ vượt qua, ta lĕ ƀơ̆ng gop, ta lĕ găn anŭn. Gơñu ƀu hmâo sang lơi. Gơñu thuê sang arăng. Tơdah mŭt ta thuê sang arăng, ta Yêrusalem anŭn lĕ, anŭn lĕ. Ƀu hmâo, tơdah ta thuê sang khách sạn, hmâo lơi ta pơpŭ, tơdah. Ƀu hmâo lơi pơpŭ. Hmâo tơdah lơi pơpŭ, ƀu hmâo pơpŭ, anŭn lĕ. Gơñu pơmĭn, lơi či rao brơi lĕ ƀing ta. Samơ̆ anŭn rao lĕ, kâo ră hĭn dŏ ƀing ta lĕ. Khŏm anŭn lŭn mơ̆ či rao lĕ. Anŭn ĕč mơ̆ rao lĕ. Mơ̆ng anŭn tơdah gơñu mŭt pơ sang, sang jơnum anŭn, lŭn ñu khŏm rao lĕ. Mơ̆ng anŭn gơñu pơmĭn lơi rao lĕ. Kâo khĭ ơi Pêtrôs lĕ. Kâo anŭn prăng kâo ƀu thâo rao lĕ. Kâo khĭ gơ̆ kâo lĕ, kâo krô kâo ƀu thâo rao lĕ. Ƀing ta ƀuh laih. Dŏm gơñu lĕ ƀing lơi rao lĕ, lơi, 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 lơi. Ƀing ta ƀuh laih. Mơ̆ng anŭn lĕ Khua Yêsu mă đŏ. Khua Yêsu mă mă. Khua Yêsu mă khăn, Khua Yêsu rao. Tơlơi anai ñu rĭm čô ƀing ta, Khua Yêsu laĭ ñu, tơdah hlơi pô thâo tơlơi anai, ñu hơjăn ñu ngă tui rơ̆t. Kâo rĭm čô ƀing ta ta ƀuh laih. Khua Yêsu jing ding kơna, Khua Yêsu rao brơi lĕ, Khua Yêsu čang kơ rĭm čô ƀing ta hlâo, ƀing ta ƀơ̆ng gop tĕ. Tơdah ƀing ta čang tŏ tơlơi bơni, ƀing ta khŏm hmâo tơlơi bơni prŏng. Ƀing ta khŏm rao lĕ tơdruă ƀing ta. Anai yơh kâo rĭm čô ƀing ta. Rơnŭk anai mă khăn kă mơ̆n, ƀing ta ƀuh laih ñu ƀă. Ơi Pêtrôs, ñu Pêtrôs rao lĕ. Mơ̆ng anŭn Khua Yêsu mă rao, mă khăn, ta rao brơi lĕ. Rao brơi ơi Pêtrôs. Djơ̆, ơi Pêtrôs lĕ. Ơ Khua Yêsu, ih ƀu thâo rao lĕ. Lý do cái Pêtrôs lĕ. Tơl mơ̆ tơl kơ ñu lĕ Khua Yêsu jing. Jing nai. Nai, jing pơtao. Nai đa, nai đa pơtao đa ƀu thâo rao lĕ ling ñu. Tơhan. Đơ̆ng čăk anŭn. Pơtao. Rơ̆t, ih ta nao pă. Kâo ta rao lĕ. Ƀing ta ƀuh laih. Ƀu thâo, ơ Khua Yêsu. Ih ƀu thâo rao lĕ, djơ̆ wơ̆t. Tơdah ƀing ta ƀuh laih, Khua Yêsu, ƀing ta ƀuh laih, kâo dŏ khĭn čô ƀing ta rai. Hră rai anai, hră Yôhan črăn 13, črăn păn, Pêtrôs laĭ glaĭ, ƀing ta ƀuh laih. Pêtrôs laĭ glaĭ anai. Ñu laĭ anai, kâo dŏ khĭn čô ƀing ta. Ih ƀu dưi rao tơkai kâo. Hă? Ih ƀu dưi rao tơkai kâo. Lý do kơ ih jing khua, ih ƀu thâo rao tơkai kâo. Ta ƀuh ƀing ta ƀuh Khua Yêsu laĭ glaĭ ƀă. Yêsu laĭ glaĭ, tơdah kâo ƀu rao tơkai ih, ih ƀu dưi jing ding kơna kâo. Hă? Pêtrôs, ñu ƀă anŭn. Ih khua ih rao lĕ kâo Yêsu. Pêtrôs, tơdah ih ƀu thâo kâo rao lĕ kâo. Ih dŏ tui kâo, 3 thŭn hăng mơkrah. Thành ra ih ƀu jing ding kơna kâo. Ta ƀu mĭn tui ih. Rao lĕ lĕ, thành ra tơdah ƀu rao lĕ lĕ, thành ra kâo ngă lĕ. 3 thŭn hăng mơkrah. Ƀing ta ƀuh laih, ơi Pêtrôs lĕ. Sŭk săk ñŭk dŏ tui. Lơi lơ ma, lơi lơ dê, lơi lơ mĭt, lơi lơ ma. Dŏ tui Khua Yêsu. 3 thŭn hăng mơkrah ră, ta kĕp ôh dê. Ƀing ta ƀuh laih. Khua Yêsu laĭ, tơdah ih ƀu brơi kâo rao lĕ. Thành ra 3 thŭn mơkrah anai ih ƀu jing ding kơna kâo. Hlâo tui ih dŏ tui kâo, hlâo tui ih rao thành ra ih ƀu. Ih glŏm boh, ih ñăk boh. Anai Khua Yêsu ñăk kơ rĭm čô ƀing ta. Anai Khua Yêsu laĭ rĭm čô ƀing ta. Anai ƀing kâo ñăk ôh, Khua Yêsu laĭ ƀĕ. Rơ̆t laih. Yêsu laĭ glaĭ, tơdah kâo ƀu rao tơkai ih, ih ƀu dưi jing ding kơna kâo dơ̆ng ôh. Tự nhiên rao glaĭ, rơ̆t. Kâo khi rao glaĭ, giá trị là gì? Quan trọng là gì? Kơ rĭm čô ƀing ta anai, anai ƀing ta anai. Tơdah ta hơngah rao, kơ tơdah ƀing ta rao Khua Yêsu laĭ, tơdah hlơi pô hơngah rao anai hlâo. Ƀing ta ƀu đaŏ anai ƀu, ƀu đaŏ kâo. Anai ƀing ta ƀu đaŏ anai ƀu ding kơna kâo. Ƀing ta ƀu đaŏ anai ƀu tui kâo. Ta pơmĭn mơ̆ ƀing ta ñu ƀă. Ta lĕ hlâo. Ta lu bruă đĭ đôč, ta lăng lĕ ƀu wơ̆t đĭ ôh, ta lu lĕ, samơ̆ dŏ ƀơi Khua Yang ƀing ta ƀu, ñu ƀu hiăp ôh. Mơ̆ng anŭn ƀing ta tui anŭn ôh, ƀuh pơmĭn ƀă, ƀing ta lăng tơlơi pơpă. Samơ̆ Simôn Pêtrôs laĭ glaĭ: Ơ Khua, anăm kơnơ̆ng rao tơkai kâo đôč ôh, samơ̆ rao wơ̆t tơngan hăng kŏ kâo mơ̆n. Ƀing anŭn anăn jăk tih alih, ñu mơ̆n ƀuh, mơ̆n dah. Ră alih lĕ, jăk tih tui anŭn ƀuh. Ơ Khua, tơdah ñu tui ƀiă. Ya ră mơ̆n kŏ, ya, goh lĕ čang jăk tih hloh. Ih ƀu hloh hiăp tui anŭn. Samơ̆ Khua Yêsu laĭ glaĭ ƀă. Yêsu laĭ glaĭ, hlơi pô mơnơi leh kơnơ̆ng rao tơkai ñu đôč tui rơgoh abih yơh. Čang laĭ git. Bruă ñu ngă anŭn laĭ, ƀing ta tơ̆ng mơnơi ta laĭ, ta ôh ta laĭ, anŭn lu lĕ ta mă pơtĕm ƀơi anŭn anai. Jơ̆ng wah pĭ ƀơ̆n mă rơlah ta dua ta. Kơnơ̆ng lĕ ƀu djơ̆ laĭ, ih mă lĕ mă pơtĕm ta. Kơnơ̆ng ih čang ôh, ih mă kŏ anŭn lĕ mă pơtĕm anŭn. Anŭn ih mă pơtĕm pơ jơ̆ng wah pĭ ta. Kơnơ̆ng anŭn lĕ kâo lĕ ră lĕ đôč. Kơnơ̆ng ih khŏm tui laĭ. Ƀing ta ƀuh. Hơdip čô ƀing ta, Yêsu laĭ, hlơi pô mơnơi, kơnơ̆ng rao tơkai ñu đôč tui rơgoh abih yơh. Abih bang hơmâo rơgoh laih. Samơ̆ ƀu djơ̆ abih bang ƀing gih rơgoh ôh. Yua kơ anŭn yơh. Hlơi pô či pơblư̆ ñu, yua kơ anŭn yơh, Yêsu laĭ glaĭ, djơ̆ abih bang ƀing gih jing rơgoh sôsel ôh. Mục đích sat Khua Yêsu laĭ anai anai. Mục đích lĕ rao lĕ laĭ ƀing ta čang laĭ. Mục đích anai, Khua Yêsu hiăp kâo anai laĭ ñu laĭ kơ jing abih bang 12 čô ding kơna, ƀu hmâo hlơi pô tơnten ôh. Ăt hmâo mơ̆n anŭn. Sat laĭ, ih Yuđa Iskariôt. Mục đích Khua Yêsu ƀuh laĭ Yuđa Iskariôt. Samơ̆ dŏ Khua Yêsu laĭ Khua Yêsu khŏm laĭ ƀu. Wơ̆t dah Yuđa Iskariôt pơblư̆ laĭ Khua Yêsu tơmĭn. Khua Yêsu khăp anŭn ƀing ta, Khua Yêsu khŏm rao tơlơi Yuđa Iskariôt. Čang laĭ lĕ, rơčon čang laĭ ƀing ta khŏm pap brơi tơdruă ƀing ta, laĭ ƀu brơi tơdruă ƀing ta. Hlơi pô soh hlơi pap brơi, hlơi pô soh hlơi, hlơi pap brơi. Tơdah tơhăng pô anai lĕ. Ta hmâo pơdih, ta truh lĕ pơmơgop ƀing ta khŏm pap tơdruă ƀing ta. Kâo ră tơlơi anai, tơlơi ƀlak kâo čang laĭ, tơlơi soh, tơlơi ră pap tơlơi soh. Tơdah Khua Yêsu đuaĭ ƀing ta khŏm ngă tui. Đó là thứ tơ̆ng ƀai lĕ, anŭn ƀing ta, thứ ƀơi rơsa, Sabat. Čang laĭ. Ta čang nŭn laĭ, jing rơjuh kơ laĭ, jing rơjuh kơ laĭ, jing ngày thứ nhất. Kơ laĭ thứ nhất. Rơ anai, ñu laĭ rơ năm. Mă thực tế rơ anai laĭ jing rơ thứ bảy laĭ anŭn rơjuh yơh. Mă rơ tal sa anŭn laĭ rơjuh. Mă rơ tal sa anŭn laĭ jing rơ. Lịch lĕ ñu. Lịch anŭn, kâo ƀu pơmĭn ƀing ta lăng ih khăp ôh lĕ, kâo ƀu ia mơ̆n ngă. Samơ̆ lịch anŭn laĭ ta wơr bĭt laĭ. Abih bang ƀing laĭ ta mơ̆ng tơlơi rơhiam. Tơlơi anŭn. Đa ta ngă tơm ƀing ta thâo ƀuh anŭn ƀing ta khŏm pơră laĭ. Ta hmâo cơ hội laĭ ta pơră laĭ. Mă, tal dua anŭn, tal ƀuh pơkŏp ƀing ta, ta lu lĕ rao lĕ. Mơ̆ng anŭn ƀing ta ta hmâo cơ hội. Khŏm ngă bĕ tui hră Khua Yêsu pơtă ƀing ta. Rao lĕ. Tui hăng hră Khua Yêsu, đĭ Khua Yêsu rao lĕ ta ñu ƀă. Ta tơdruă ƀing ta khŏm rao lĕ laĭ, tơdah hlơi pô čang hmâo tơlơi ƀing ƀơi tui sat ta ôh lĕ. Kâo pơtă abih bang ƀing ta tui yơh, čang kơ rĭm čô ƀing ta thâo gir run. Kâo ră laĭ ƀing ta ta ƀuh laĭ, abih bang ƀing ta đaŏ anai ta ƀing ta sai sót kơ đôč. Sai sót anai yơh git. Rơkâo pŭ ƀing ta anai. Ƀu djơ̆ tui hră ôh lĕ. Ƀing ta lĕ tơkhan ƀing ta ta khan atôm. Ƀing ta khan mơ̆n. Ră anai ƀing ta pioh rơ Nôel, rơ Nôel ƀing ta. Ta sai sót laih. Ta quan trọng nhất rơ Nôel, quan trọng, quan trọng nhất số qua tơl anai. Quan trọng ƀing ta ƀuh laih. Ta tin, ta tin tơlơi pioh kơ Ơi Adai hloh, ta anai hmâo. Ƀing ta ƀuh laih, rơ Nôel ƀing ta anai, ta čoh tôn trọng hloh, rơ Nôel ƀing ta. Ta khŏm lăng bĕ, ta rơ Nôel ƀing ta, djơ̆ tui hră Ơi Adai. Ta sai sót lơi, ƀu ƀing ơi. Ia kơ laĭ čang ƀuh ƀing ta ƀuh laih, tơdah ƀing gih lơi ƀing ta, rơ Nôel ƀing ta wơ̆t soh. Rơ Nôel abih bang lŏn tơnah ƀing ta čoh, ngày 25 tháng 12, hră Ơi Adai anŭn ƀu hmâo. Tơdah hră Ơi Adai ƀu hmâo laih, ta anăm rơbat tui. Hră Ơi Adai laĭ mơ̆n, Yuan puih, tang Yuan rơŏt. Anŭn yơh abih bang ƀing ta, ta yua anŭn răn, Yuan puih Yuan rơŏt laih, ƀơi kơ ta tổ chức rơi Kitô, rơi Kitô, ƀing kâo laih ngày 25 tháng 2. Tơdah ƀing gih lăng tin laĭ lịch sử Rôma laĭ. Ngày 25 tháng 2, nguồn gốc là sinh nhật của thần mặt trời. Đó. Kâo ră anŭn čô ƀing ta, ta ră kơ ƀuh Ơi Adai laĭ anŭn, ngày 25 tháng 2 ta laĭ Khua Yêsu. Răng čar châu Âu ră kơ laĭ thần mặt trời anŭn. Thật là ta ră kơ rơi anŭn ƀu phrâo. Yang sat dŏ kơ lĕ anŭn. Anŭn laĭ ta kơ yang sat. Čang ƀing ta lăng tin laĭ anŭn. Ƀu hmâo hră Ơi Adai, ăt rơbat tui ôh. Hă? Ƀu djơ̆ kâo laĭ hiăp anŭn, ƀu djơ̆ ƀu brơi ƀing ta tổ chức Noel ôh. Thực tế ta khŏm tôn trọng tổ chức Noel, yua kơ Khua Yêsu rŏng tơnah sĭt nik. Kơ anŭn ƀing ta kah ƀing ta. Čang laĭ hră Ơi Adai ƀu hmâo čih čang ngày hai mươi lăm tháng 2. Samơ̆ ƀu čih ôh ƀing ta sai lầm là ngày 25 tháng 2. Hră Ơi Adai ƀu hmâo čih ngày. Ƀu hmâo. Samơ̆ ƀing ta tôn trọng ngày 25 tháng 2, thành ra anŭn lĕ ƀu hmâo hră Ơi Adai. Či ñu jing ih sĭ pơ rơbah kơ čăk ñu, thần, nư thần mặt trời kơ thần Hy Lạp anai. Thần Hy Lạp đôč. Tơlơi anai. Tháng 12 anai. Tháng 12 anai lĕ. Yơh hŏn ƀing đung đah ră tê, rơi kơ Yang Yêsu tơkeng ƀing hmâo, ƀing hmâo čih ngày rơi. Ƀing hmâo, samơ̆ nguồn gốc, nguồn gốc mơ̆ng djŏp. Či ƀing ngày 25 tháng 12 anai ta kơ pŭ lĕ ngày nữ thần mặt trời. Nữ thần mặt trời. Ñu lĕ quan tố ƀing ngày Chủ nhật. Kơ đa châu Âu đa, đa kơ lĕ thần mặt trời. Lĕ ƀing ƀăng ƀing ta anai đa kơ tui ya thần mặt trời châu Âu soh. Lăk đen ƀing ƀăng đa đu ƀing ta. Tơdah ƀing gih khăp ƀơi anai lĕ, lĕ ƀing khơi anai, yang sat ñu dŏ rŏk đôč. Ñu ta kơ pŭ ñu, ñu jing khăp Yêsu. Ƀing gih kơ pŭ đe, rơi. Thai ha Yêsu rơi tơ ƀing. Kơ thai rơi pơkŏn. Lŏh čah rơi mơ̆n. Či pơpŭ ăl Yêsu mơ̆ tê tih. Kơ rơi tơkeng či pơni lĕ. Đôč pơni anŭn či pŭ. Kơ čah či kơ pŭ anŭn lĕ. Thần mặt trời lĕ. Ngày 25 tháng 12. Sinh nhật kơ ră hơnŭn ƀing ta. Ta ƀuh lĕ anŭn lĕ. Sinh nhật của thần mặt trời. Ƀing ta lăp kơ pŭ anŭn, ƀing ta lăp kơ pŭ. Ƀă, ih ta rơi kơ Yang Yêsu tơkeng pơ phŏ lĕ ƀing ta nge. Ta mĭn ta ră Yêsu tơkeng. Tơ ră ngày 25 tháng 12, ƀing ngày 25 tháng 12 ƀu. Tơ ñu ih sĭ lăng kip tơi lĕ, Kinh Thánh kip tơi lĕ, hiăp Ơi Adai, hiăp Ơi Adai ƀu hmâo čăk. Ră Ơi Adai ƀu hmâo, ƀu hmâo nge, ƀu hmâo nge. Tơdah lơi mă sắc mắc, ta lăk đen ră Ơi Adai. Ƀu hmâo čăk, čăk ƀing ta, ƀing ƀăng ƀing ta, khŏm lăk đen lĕ. Tơdah tui ră Ơi Adai lĕ, yơh git ƀu hmâo, ta anŭn ngă tui yơh. Ră Ơi Adai, ta anŭn tơpă tui. Đó là nơi jing jơlan ƀing ta nao pơ dêh čar ta Ơi Adai. Ƀu hmâo pơhiăp Ơi Adai, anăm, anăm tui yơh. Yang sat gơ̆, kơ lŏ khĭn čô ƀing ta, ta lăng glaĭ Hră Pơdah anai. Hră Pơdah črăn 13 anai. Hră Pơdah črăn 13. Črăn 12 kơ khĭn čô ƀing ta, črăn 12 črăn 7. Bây giờ có một cuộc chiến đấu trên trời, Mi-chen và các sứ người tranh chiến cùng con rồng. Con rồng cùng các thiên sứ chiến tranh lại, song chúng nó không thắng được, và chẳng còn thấy nơi chúng nó ở trên trời nữa. Con rồng lớn đó đã bị quăng xuống, tức là con rắn xưa, gọi là ma quỷ, là Sa-tan, dỗ dành các thiên hạ. Nó đã bị quăng xuống đất và các sứ nó bị quăng xuống với nó. Črăn 12. Bởi vậy, hỡi các từng trời, hãy đứng ở đó, hãy vui mừng đi, khốn nạn cho đất và biển, vì ma quỷ biết thì giờ mình còn chẳng bao nhiêu, nên giận hoảng mà đến cùng các ngươi. Ƀing ta ƀuh laih, câu anai lĕ, yang sat. Hlâo adih, ñu dŏ mă tơdih. Ta anăm kâo thơ ƀuh. Yang sat kơ ñu dŏ mă tơdih lĕ. Ñu dŏ mă tơdih, jing xức dầu nhất yang sat là chê-ru-bim. Cai trị ƀing ƀăng ling jang hiam Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn ñu git. Mơ̆ng anŭn ñu git ƀing ta ƀuh laih. Mơ̆ng ñu hưp ham. Plư pĕč. Kơ čang blah hlak Ơi Adai. Ƀing ta ƀuh laih. Tơdah ñu čang blah hlak Ơi Adai anai lĕ, anai lĕ. Ñu blah hơdrơi ƀing ta ƀuh. Bắt đầu ñu plư laih. Plư ling jang hiam Ơi Adai. Một phần ba, čang laĭ čih tơlơi, ling jang hiam Ơi Adai lĕ. Čih tơlơi, 1000 arăng. Bắt đầu ñu plư, 300 arăng mơ̆, ƀu ơi ñu. Čang laĭ Ơi Adai kơ 700 arăng. Samơ̆ kâo hiăp anai video ling jang hiam dŏ anŭn, samơ̆ lĕ, một phần ba, có ý nghĩa ñu anŭn. Bắt đầu ñu plư, čih tơlơi, 1000 arăng ling jang hiam Ơi Adai. Yang sat ñu plư, ling jang hiam Ơi Adai, một phần ba hiam Ơi Adai. Một phần ba thôi. Čih tơlơi 1000 arăng ling jang hiam Ơi Adai. Ñu plư 300 arăng mŭt ñu. Čang laĭ Ơi Adai kơ 700 arăng. Bắt đầu blah hlak Ơi Adai. Mi-chen ñu laĭ lĕ, chính quyền Yêsu Christ là ling jang hiam tơdah yang sat ñu, ta đôč laih. Bắt đầu ñu blah hlak Ơi Adai. Ƀing ta ƀuh. Tơdah ñu blah hlak Ơi Adai lĕ, kâo kơ ñu blah ƀing ta anăm. Ñu blah ƀing ta ƀuh, ƀing ta ƀuh laih. Mơ̆ng anŭn yơh. Ñu lĕ kơ rơnŭk pơ lŏn tơnah anai. Ñu lĕ kơ rơnŭk pơ lŏn tơnah anai ƀing ta ƀuh laih ñu ƀă. Ñu đĭ, ñu ƀu tơdih ƀing ta laih. Ƀing ta ƀuh laih, črăn 12 laih. Ƀing ƀăng anŭn mơ̆ng tơdih. Mă hlak bĕ. Kơ ră anai čô ƀing yang sat ñu tơdah mơ̆ng tơlơi hiam, ñu dŏ mă tơdih, ñu plư yang sat lô, ñu plư yang hiam Ơi Adai lô. Yang hiam Ơi Adai đa mŭt Ơi Adai, đa mŭt yang sat. Ñu đŭk, đŭk yơh. Rŭng răng ñu sat. Dŏ păk kơ mơ̆n, ta ñu mơ̆ ta plư pơ. Ñu sat kơ mơ̆ng adai. Ñu čang tim lăk lŏk lăk adai. Ñu čang dŏ krê ta adai. Bắt đầu ñu čang, ñu bĕ blah adai ñu năm ôh. Bắt đầu ñu plư lĭn ñu hiam adai. Plư nĕ dŏ. Lĭn ñu hiam anŭn, ta hăng lĭn ñu hiam adai anŭn. Yua ñu lĭn mơ̆n. Bắt đầu ñu git ñu blah ta adai, lu rơmut ñu lĕ ta tŏ ră. Lĭn ñu hiam hơtŭ hơdang, ƀu djơ̆ ñu. Ñu pă ƀu hơdang ƀu tui ñu. Ñu plư năm. Ñu plư hăng, hăng ñu djăp lơi adai lah. Ñu hiam lĭn ñu adai lah, ră mơ̆ ñu ƀu blah adai năm. Mơ̆ng anŭn lah, lĭn Khua Yêsu mơčen, ƀu blah lah. Ñu ƀu năm mơ̆, kơ kông ñu pă ñu lĕ kơ anŭn lơ tah, ƀing ta ƀuh lah. Hiăp adai, ƀing ană mơnuih mơ̆ tê tih. Ngă mai. Kơ ană ƀing ană mơnuih ƀu lơ tah, ñu git ƀing ta ƀuh lah anai. Ană mơnuih lơ tah, ñu git. Yua kơ yang sat prŭn plư tơnah čang plư pĕč kơ abih bang mơnuih mơ̆n. Kơ hăng čô ƀing ta ră anai lĕ, čang ƀing ta gir bĕ, răng bĕ. Lăng tơlơi pơhiăp adai đơi. Anăm brơi ƀing ta mơ̆ pơkư̆ lu lơ. Yang sat ñu hơl lơi anai ƀing ta ƀuh laih. Tơdah ƀing ta rơ̆ lơi yang sat hơl anai. Kơ ră. Djơ̆ ƀing yang sat ñu hơl, ñu hơl Tin Lành, hơl kông yă hơl lơi. Yang sat hơl lơi ƀing ta ƀuh laih. Tơdah tơjuh ñu hơl lơi anai. Con rồng giận người đàn bà. Người đàn bà ñu laĭ lơi. Abih bang sa adai. Amen. Yang sat ñu blah Khua Yêsu ƀing ta ƀuh. Khua Yêsu krŭl tơnah ñu blah Khua Yêsu ñu ƀơi. Ñu ră lơi Hêrôd čang pơdjai Khua Yêsu ƀing ta ƀuh. Hêrôd tơbiă mơ̆ng anŭn nao pơčah Êjip. Mơ̆ng anŭn bắt đầu Hêrôd đe. Thâo laĭ ñu ƀing Hoàng Thánh ñu blah Khua Yêsu. Mơ̆ Hoàng Thánh ñu thâo laĭ ñu pơdjai Khua Yêsu ñu pơkăl. Mơ̆ čơ̆ pơdjai Khua Yêsu ñu mĭn ñu thăng ƀă. Yêsu đe mơ̆n hơdip glaĭ ñu thâo. Tơl laĭ ñu bắt đầu ñu tơblah lơi pô đaŏ Khua Yêsu. Anai čăt čăt blah. Lơi pô đaŏ anai djơ̆ ƀing ngă ču ñŭt, djơ̆ ƀing kông yă, djơ̆ ƀing đưm lơi pô đaŏ Khua Yêsu ƀing ta anai. Con rồng giận người đàn bà và bèn tranh chiến cùng các con khác, con khác ñu lơi. Con cái. Con cái khác là những kẻ vẫn giữ các điều răn của Đức Chúa Trời và làm chứng của Đức Chúa Giêsu. Giêsu. Lơi pô, yang 10 mơta tơlơi juăt adai. Yang sat ƀu kăn hơl. Lý do các câu này là yang sat ñu chăn kiên lơi pô, wĕ 10 mơta tơlơi juăt adai. Ñu pơtŭ mơ̆ pă ñu chăn blah laih. Tơdah kơ đa, rơnŭk tơlơi pă, rơnŭk tơlơi khăp. Rơnŭk tơlơi juăt kơ đa, rơnŭk tơlơi juăt kơ đa. Yang sat ƀu kăn hơl ñu ƀĕ ta. Mă sa hơtông, mă sa hơtông pă tơmĕn. Tơdah ƀuh hă pơdah laih anai. Yang sat tơdah lơi pô ngă tui 10 mơta tơlơi juăt adai. Ñu sẵn sàng chiến tranh đến cùng. Hă, khăm blah, rơnŭk. Mơ̆ng pă ñu mơta yang, Yêsu pă kơ rơnŭk. Khăm blah ƀing ta ngă, kač anai, kač adih, kač anai, kač adih. Pơ anŭn ƀing ta ƀu tui pơhiăp adai. Ƀu tui 10 mơta tơlơi juăt adai anŭn. Anŭn ta, đa hăng hăng. Ƀing ta ƀuh anai, ƀing ta ƀuh lah. Con rồng giận người đàn bà bèn đi tranh chiến cùng con cái khác của người là những kẻ vẫn giữ các điều răn của Đức Chúa Trời. Đó. Và lời chứng của Đức Giêsu, Đức Chúa Giêsu. Kơ abih bang mơnuih ƀing ta đó là, kơ laĭ mơ̆ tơlơi mơ̆ng 10 mơta tơlơi juăt adai, ta đa lô. Ta đa lô, để sanh con đa. Tơdah ƀing ta, ta giữ trọn 10 điều răn. Kơ tơlơi pă abih bang ƀing ta. Abih bang mơnuih ƀing ta, ƀing anăm ôh lơi ngă tui trọn vẹn đối với tơlơi juăt adai. Samơ̆ ƀing ta khăm jao abih bang tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta rơbuh, ta gŭ, rơbuh, ta dŭ. Kơ ta, kơ anăm ôh ƀing ta, kơmă tơlơi soh ƀing ta, pă tơlơi soh ƀing ta. Sẵn sàng gŭ, rơbuh, anai ngă tui dơ̆ng. Ta anai laĭ dŏ anai, rơnŭk tơlơi pă, ƀing kơ dŏ 10 mơta tơlơi juăt. Kơ ră hơdip čô ƀing ta. Tơdah lơi pô ƀing ngă 10 mơta tơlơi juăt, yang sat ƀing kơ dŏ ngă dih pơ anŭn. Anŭn, yang sat laĭ dŏ. Samơ̆ lơi pô djă tui 10 mơta tơlơi juăt, čah mông. Čang hơdip čô ƀing ta lơi pô, kơ mơ̆ hiăp ƀing ta lŏ anai, tơdah mơ̆ tơlơi juăt, tơlơi kơ hiăp thim lŏ dŏ. Bơni. Čang abih bang ƀing ta lăng tơlơi pơhiăp ƀing ta. Tơlơi sa lơi tơlơi Sabat. Tơlơi dua lĕ anŭn lĕ, ta wơr bĭt lĕ, lĕ ta rao lĕ. Čang ƀing ta lơi pô ƀuh lah ră anai ƀing ta, čing lĕ bĕ. Ƀuh ră adai ta ngă tui, ƀuh ră adai, ngă tui tui, yơh hŏ, yơh hŏ. Yơh hŏ ƀing ƀuh lah ră, ta ƀuh sui ƀuh lah. Hơjăn ră adai lĕ lah. Ngă kơ ƀuh abih bang ƀing ta. Tơl anai. Bơni jing ñu mơ̆ chia sẻ ƀơi ta, anŭn mơ̆ kơ ñu, mơ̆ ta, yua lơi ñu pơtô ta mơ̆ng lu, anŭn jing ta tơm hŏ mục tiêu ñu pơtô ta bơni mĭn. Anŭn mơ̆ kơ ta lăng lĕ kơ čŏk lĕ mĭn, lĕ pơhiăp anŭn kơ ƀing soh, kơ čŏk lĕ đa mơ̆ng kơ ih lăng lĕ hă. Tơm ta ñu đa rơi hă. Anŭn bơni, bye bye, mĭn ang tê ta hă. Bye bye, bye bye.